สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยค่ะ คือเก่าในทางช่องยูทูบเนาะค่ะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาเด้อค่ะ มื้อนี้จะเป็นของวันที่ 23 เนาะ เห็นอยู่นี่ประวัติสามเซียนดังค่ะพี่น้อง สามเซียนดังลาวพัฒนาเป็นของมื้อคืนนี้เนาะ วันที่ 22 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ เบิ่งประวัติสามเซียนดังที่เพิ่นเข้าไปเนาะ เจ๊ตาให้เบิ่งก่อน อันนี้ของตาบรรทัดค่ะ แนวทางตาบรรทัดก็เข้าไปค่ะ ตาบรรทัด แล้วก็จะมี อ. น้อยนำโชคค่ะ สองเซียนแล้ว อ.น้อยนำโชค แล้วก็เจ๊ปากแดงค่ะ ประวัติสามเซียนดัง เจ๊ตาให้เบิ่งก่อนเนาะ คลิปนี้จะมีอยู่เจ็ดเซียนคือเก่าเด้อค่ะ เจ็ดเซียนดัง เจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดง ตาบรรทัด แล้วก็ อ.น้อยนำโชค เจ๊ปากแดง ตาบรรทัด อ.น้อยนำโชค เลขล็อก ล็อกเทียนทะเล เซียนอุบลคนโก ดาด้าพาปัง เลขลับนำโชคค่ะ เจ็ดเซียนดังในคลิปนี้เนาะ อ่านซื่อไปแล้วพี่น้อง อ่านซื่อแล้ว นะ เจ็ดเซียนดัง เซียนใดอยู่ในใจเอฟซีพี่น้องปองไป ก็มาพิจารณา มาพิจารณาแนวทางใหม่ มื้อนี้ของเพิ่นเนาะ ชอบเซียนใดก็จัดของผู้นั้นค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ชอบก็ต้องผ่านไปเนาะ มาพิจารณารับชมของเจ๊ปากแดงก่อนค่ะ ให้เบิ่งของเจ๊ปากแดงก่อนเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงค่ะ รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เจ๊ปากแดง เบิ่งประวัติของเพิ่นอีกงวดหนึ่งค่ะ 21 เพิ่นก็เข้ามาเด่นตัวหนึ่งค่ะ สองตัวบ่เข้าเนาะ 22 มาเข้าเป็นของมื้อคืน สองงวดเข้างวดหนึ่งค่ะ สองตัว แต่ตัวเด่นวิ่งรูดของเพิ่นยังบ่ทันหลุดค่ะ ก็ถือว่าเดินอยู่เนาะ ของเจ๊ปากแดงค่ะ ของเพิ่นก็ยังเดินอยู่ สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ ยังเดินอยู่ เอา พะจะตามต่อมื้อแลงวันที่ 23 ค่ะ มาต่อกันใหม่ เจ๊ปากแดง ลาวพัฒนา เด่นเพิ่นให้มาค่ะ 4 กับ 2 สองตัวสี่หาง 45 46 29 28 เบิ้ลค่ะ 44 กับ 22 สามตัวสองหางค่ะ สามตัว 429 245 ค่ะ เด่นก็จะทอกัน 4 กับ 2 วงกลมไปทั้งสองตัวค่ะ เด่น สองตัวเน้น 45 กับ 29 ค่ะ สามตัวเน้น 245 ค่ะ อ่ะ พะจะตามต่อกับเจ๊ปากแดง พะจะต่อกับเจ๊ปากแดงค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ ลุ้นมื้อแลงเนาะค่ะ แก้มือใหม่ มื้อนี้เป็นวันที่ 23 วันพฤหัสเนาะค่ะ วันพฤหัสที่ 23 เอามาต่อด้วยตาบรรทัดค่ะพี่น้อง ตาบรรทัดก็เข้าอยู่เนาะ เข้าไป ตาบรรทัดค่ะ ของเพิ่นกอดคอกันมา 8 กับ 0 เด่นเนาะ เข้าไป 86 ค่ะ ลาวพัฒนาออก 768 สามตัวบน 07 ล่าง ของตาบรรทัดเข้าไปตัวกลับพี่น้อง เข้าไป 86 ลาวออก 68 7 กับ 0 อยู่คนละหม่องพี่น้องเอ้ย เกือบเนาะ เกือบมันทั้งบนทั้งล่าง 0 ก็มา 7 ก็มา อยู่คนละหม่อง อ่ะ เบิ่งอีกงวดหนึ่งเนาะ ให้เบิ่งไปแล้วล่ะค่ะ งวดหนึ่ง สองงวดเข้างวดหนึ่ง ประวัติของตาบรรทัด เจ๊ตาให้เบิ่งสองงวดค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านไปเด้อค่ะ เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทาง ตาบรรทัดมาต่อกันมื้อแลง เด่นเพิ่นให้มา 5 กับ 3 ค่ะ สองตัวสี่หาง 53 54 31 32 เบิ้ลค่ะ 55 33 สามตัวค่ะ สองหาง 531 5 53 เด่นค่ะ 5 กับ 3 สองตัว 53 กับ 31 ค่ะ เพิ่นเน้นให้ 553 ค่ะ สามตัว สามตัวหนึ่งหางเนาะ เพิ่นเน้นให้ ตาบรรทัด ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็ทั้งเจ๊ปากแดง กราบขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง ไม่มีแนวทางก็ไม่มีช่องเนาะพี่น้อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาตามโดย อ. น้อยนำโชคค่ะ อ.น้อยนำโชคก็เข้าไปค่ะพี่น้อง เด่นเพิ่น 7 เนาะ สามตัวบน 768 ล่าง 07 ของ อ.น้อยนำโชค เพิ่นเข้าไป 70 ค่ะ เข้าตัวกลับ ตัววิ่งรูดของเพิ่นก็มาอยู่ค่ะ สองงวดก็ยังบ่ทันหลุดค่ะ เด่น สายวิ่งสายรูดนะ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นยังสองงวดมาอยู่ค่ะ แต่งวดละตัวเนาะ แต่สองตัวจับคู่เข้า สองงวดมางวดหนึ่งค่ะ เบิ่งไปนำกัน พิจารณาไปนำกัน แนวทางใหม่มื้อแลงนี้ค่ะ อ. น้อยนำโชค ลาวพัฒนา เด่นเพิ่นให้มาค่ะ 4 กับ 1 สองตัวสี่หาง 41 42 16 15 เบิ้ลค่ะ 44 แล้วก็ 11 สามตัวค่ะ 415 442 116 เด่น 4 กับ 1 ค่ะ สองตัว 41 กับ 15 3 ตัวค่ะ 442 3 ตัวเพิ่นเน้นหางเดียว ไผจะต่อกับ อ.น้อยนำโชค แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.น้อยนำโชคเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขล็อก ล็อกเทียนทะเลค่ะพี่น้อง เลขล็อกเทียนทะเล เอ้า ล็อกเทียนทะเลค่ะพี่น้อง เด่นเข้าตัวหนึ่งอยู่ 8 ลาวพัฒนา 22 ออก 768 07 ล่างค่ะ ของเพิ่นเข้าไป 8 ตัวเดียวบนเนาะ เบิ่งประวัติอีกงวดหนึ่งค่ะ วิ่งยังเข้ายังเดินอยู่เด้อค่ะ 2 งวดติดหลุดไป 2 ตัวค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย มาไปใหม่ไปต่อเนาะพี่น้อง ล็อกเทียนทะเล ของมื้อแลงนี่เพิ่นให้มาค่ะ เด่น 7 กับ 4 2 ตัว 4 หางค่ะ 75 74 43 42 เบิ้ลค่ะ 77 44 743 774 475 ค่ะ เด่นทั้ง 7 ทั้ง 4 ค่ะ วงกลม 2 ตัวเน้น 75 กับ 43 ค่ะ 475 ค่ะ 3 ตัว ถ้าจะตามต่อกับเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลก็แคปหน้าจอค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอามาไปต่อค่ะ มาไปต่อ เซียนอุบลคนโกค่ะ เซียนอุบลคนโก ของเพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะ ตัววิ่ง ตัวเด่นเพิ่น 8 ตัวหนึ่งเนาะ 768 3 ตัวบน 07 ล่างค่ะ ของเซียนอุบลคนโกก็ยังถือว่ายังบ่ทันหลุดเนาะพี่น้อง 2 งวดติดที่เพิ่นเข้าไป ตัวเด่นเพิ่นค่ะ เด่นเข้าทุกงวดอยู่ 2 งวด แต่ 2 ตัว 2 งวดติดค่ะ กราบขอโทษขออภัยแทนเซียนอุบลคนโกเนาะ พี่น้องป้องปายที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ เอามาตามต่อมื้อแลงแจกมือใหม่ เด่นค่ะ เพิ่นให้มา 9 กับ 3 2 ตัว 4 หางค่ะ 93 94 31 32 เบิ้ลค่ะ 99 33 3 ตัวค่ะ 931 394 เด่นค่ะ 9 กับ 3 ทอกัน วงกลม 93 กับ 31 ค่ะ 3 ตัวค่ะ 394 เน้นหางเดียว ไผจะตามต่อแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ เราไปต่อเซียนอุบลคนโกเนาะค่ะ ดาด้าพาปัง ดาด้าพาปังนี่หลุดไปถึงตัววิ่ง 2 ตัวบ่เข้าบ่เดินเนาะพี่น้อง เด่นเพิ่น เด่นก็บ่มา 768 ค่ะ มื้อคืนนี่ 07 ดาด้าพาปังหลุดไปค่ะ แต่ว่าวันที่ 21 เพิ่นเข้าไปอยู่เนาะ เข้าไป 65 เนาะค่ะ 2 งวดเพิ่นเข้างวดหนึ่งค่ะ ทั้งเด่นกับ 2 ตัว 2 ตัวล่างตรงๆ แต่วันที่ 22 เป็นมื้อคืนนี้พัด หลุดไปเนาะพี่น้อง ดาด้าพาปัง กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ มาต่อมื้อแลงค่ะ แจกมือใหม่ เด่นเพิ่นให้มาค่ะ 9 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 98 97 83 82 ค่ะ เบิ้ล 99 กับ 88 3 ตัวค่ะ 898 983 เด่นเพิ่นทอกันเด้อค่ะ 9 กับ 8 2 ตัวค่ะ 98 กับ 83 3 ตัวค่ะ 983 ไผจะตามต่อแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้กับดาด้าพาปัง กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะพี่น้อง เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางค่ะ พิจารณา เป็นเพียงแนวทางเนาะ มาไปต่อค่ะ เลขรับน้ำโสม 768 3 ตัวบน 07 ค่ะ วันที่ 22 เป็นของมื้อคืนนี่เนาะพี่น้อง เลขรับน้ำโสมเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ วันที่ 21 เพิ่นเข้าไปอยู่เด้อ บ่เข้ามา 2 งวดติดเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ 56 65 เนาะ บ่มาถึง 2 งวด 2 งวดมางวดหนึ่งค่ะ 2 ตัวเพิ่น แต่เด่นเพิ่นเข้าทุกงวดค่ะ 2 ตัว เด่นก็ถือว่ายังเดินอยู่เนาะ 2 ตัวมา 1 ตัวถือว่าเดินอยู่ ยังมาอยู่ค่ะ เลขรับน้ำโสม มาต่อกันมื้อแลงเด่นค่ะ 3 กับ 4 3 ตัว เอ้ย 2 ตัวค่ะ 35 2 ตัว 4 หาง 35 34 46 47 เบิ้ลค่ะ 33 44 3 ตัว 347 334 ค่ะ เด่น 3 กับ 4 2 ตัวค่ะ 3 กับ 4 47 2 หาง 2 ตัว 334 ค่ะ เลขรับน้ำโสม ไผจะต่อแคปหน้าจอ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ กราบขอบบุญขอบคุณเลขรับน้ำโสมค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็ขาดบ่ได้ FC ทุกท่านค่ะ บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ FC ใหม่ผู้เพิ่นเข้ามาติดตามเจ๊ตาเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเจ๊ตา เวลาลง ลงปุ๊บได้เห็นปั๊บเนาะ บ่ได้หายากเนาะค่ะพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านหลายๆ ค่ะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีกับลาวพัฒนามื้อแลงค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง มื้อนี้ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเด้อค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ